جی ہو، ہمو ماش کن۔ داڑے ماش ماشاءاللہ مریک ہو۔ ہلا، دا ماش اس، دا کیرانا، او خرنا ماش اس۔ شنو۔ دا کیرا۔ داسہ ہنداکان نسو، داکان مشینہ کشورے تا۔ ہو؟ نہ پورے تا۔ صحیح۔ دارا ماش، ایلو ماش۔ ہو، ہو، زبر سر ہندا زیب دی۔ کنا، زبر زیب کنا، ہلا۔ ماشاءاللہ۔ سبحان الله، سبحان الله والحمد لله، سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم۔ ایتا گڑا موکل اف ہو؟ ہو۔ انشاءاللہ ملون۔ سر۔ امر خناس بلی ءِ ننا بھائی؟ ماشاءاللہ بھائی، بلی سے لکھ کنا، بس ہیت آ تخفیس مجلس تی ہو بلی سے۔ مالو خناس ٹرانیو سے، باز جوانو سے ہو۔ مالو موبائل آتے ٹی خناسن، اینو تو براہ راست ملان تیسن۔ ہو۔ ماشاءاللہ جوانو بلہ سے، مجلس تیو سے، ٹرانیو سے۔ ہو۔ بس اللہ خوش کے تہ، اللہ عمر اٹی تہ برکت شاغے۔ مجلس نے، تینا مجلس دین تو دوست نصیب بس کے نے چاہو دارے دے۔ مجلس تیو سے ہو۔ ہاں۔ کچاری تہ دوست مس ننے باز، ہو۔ ماشاءاللہ۔ جوانو ہیت کرے، مخفے ننے، مخا۔ باز جوانو سے ماشاءاللہ، بس اللہ صبر تے بلہ اچھا، مزید نا خواہش ہرے آن چا وسک ملاقات او نا ملاقات۔ سر ہرے آن خواہش اس کہ بلہ تو تولون ملون۔ ہاں۔ مجلس ٹک ٹکا مرو، مخنگ، ماشاءاللہ ہو۔ مسک نصیبے۔ ہاں۔ اور مخنگ مس، تولنگ، باز است انا ننا ارمان پورا مس کہ بھئی خنان بلہ ءِ، توسن۔ بھلو خوشیس مس ننے۔ داسہ ماشاءاللہ معاملہ بھائی ءِ خننہ، اوتو تولنہ۔ ہو۔ اللہ خیر نا کے ہاں، ماشاءاللہ۔ بلی بھائی ماشاءاللہ زبردست خن سے، شعر ہم خلیک۔ باز بلہ سے جوانو باز، اور ہیت ہم باز اعتماد اٹ کیک۔ ہو، ہو، ہیت بھی قیمتی ہو کیک۔ ہو۔ ماشاءاللہ جوانو سے، صبریو سے۔ بالکل۔ بس بلہ غا نواساک تو برسا ہنسا کیر میر کیر۔ نواساک داسہ بھائی اصل کتب نئے ٹرفک کہ نواساک تو باز بریرہ یاد فیناک تا۔ جی ہو۔ اینو بس فین اسے نا پین اضافہ مس نا صورت ٹی۔ ہو، داسہ انشاءاللہ۔ ہاں؟ زاوہ دا درون تسیس۔ واللہ اس نے خواہک بننگ کیا تھا یا؟ ہاں، انشاءاللہ برون، است خواہک سر۔ بر چکر اس انشاءاللہ خطی جمعہ آتا ارٹا پد مرو، زندگی مس برون یاد۔ داسا یاد کرو نے چھڑا بھائی دا۔ اللہ خیر کے۔ برون تو رو دماغ اٹی دارہ ای توس، ولا بار بار داسا مو چکر کیک دماغ اٹی۔ جی ہو، ہو، داسا یاد کرو واقعی۔ ہاں۔ ہاں، توسن روح لگا، داسا او بھی یاد کرو، نن بھی اودے کرو۔ بلہ یاد کرون ماشاءاللہ۔ ہاؤ۔ کچاری اس تا جوانو اس امر کچاری خنا بھی شیتی کرون تا۔ انشاءاللہ تعالیٰ۔ اصل دا فیروز آباد نا سے؟ جی ہو، اصل پائے فیروز آباد نا سے۔ بارے خن سے در ننے مکا پیرا۔ جی ہو۔ اچھا، ولدا ظفر ءِ پارے شعر خل، ولدا زر سے ٹی خن تہ خڑینکاک بسرہ۔ ہاؤ واہ۔ شعر شاعریس کیک ماشاءاللہ۔ وجہ انت اسکا، انت کہ پرانا یاداک ذہن ٹی تہ بسرہ۔ جی ہو، ہاؤ۔ ہاؤ۔ علاقہ تا۔ پیرے، دماغ تا ہنانے، نہ تو ورنائی نا گاناک حساباک تا است آ لیکوک بفسہ صحیح۔ ہاؤ۔ انسان کمزورو گڑا سے۔ نہ تو بھائی یہ کھٹا کہ شعر شاعری ٹی بس۔ نصیب نا کھیلے، بلہ نا بھی بیٹری لو ءِ غریب نا۔ پیری ءِ، وا بیٹری تے ڈے ڈامر صاحب۔ وہ تو بھائی عمر تو اور اور بیٹری کل نا لو ہاؤ، مریرہ یار۔ ہاں؟ ولدا تو اندے تو انہیں ہنی فین ہر گڑا عمر ہر گڑا ہاؤ۔ شاباس ءِ تا ولدا بھی۔ ہاں۔ اونا میرا خدا ایتا کتا۔ ہاؤ، لیکن داسکان بیٹری تے ٹیٹ چارج تے۔ ولدا بھی سلام ءِ، دا حساب آ فیروز دا عمر نا مسک ہیت کننگ کتوکا۔ جیو، جیو۔ ہاں؟ بس مش انا بندغ ءِ واقعی دیہات نا۔ دا اصل ٹی صحیح چان انت کہ مضبوط مسنا بندغ آک۔ جیو، خوشی نا وجہ غان، آسودہی نا۔ یا خوراک جوانو کنگنو۔ او خوراک نا بھی سر فرق کے۔ ہاں۔ اوفتا ننا شار نا خوراک ءِ فرق کے۔ ہاؤ۔ او خسا فوسی کنیرہ، خریش خاسن، پاؤ، ہر گڑا تا صاف ءِ۔ واہ واہ۔ ننا شار نا ہر گڑا تیان خبر ءِ نے۔ مکس آن بھی دور چلی پکیڑی۔ ہاؤ۔ بس ہڈ ءِ متکنا، ہڈ ءِ ماشاءاللہ۔ خوش یار ءِ متکنا روح اٹ ءِ۔ مضبوط ءِ۔ ہاؤ مضبوط ءِ، اللہ خسی خاسن ءِ، ہونے شیلانچ ءِ کنگنو خود ہاؤ، کے۔ ہاؤ، ہاؤ۔ ہاں؟ مستان ہر گڑا سنبارے کنگنو۔ واقعی۔ ہاؤ۔ اصل آئٹم آتے او خناسک او کنگسو۔ داسہ نی ارفیاتا نا مستانا زمانہ یاد کیرہ، افس کیرہ۔ جی ہو، ہو۔ ہو۔ واقعی سر، اے حساب آ کہ گڑا۔ بالکل۔ اے ماحول حساب آ پین، دا پین۔ اور اللہ شکر ءِ بس۔ تو بھائی۔ ولدا جڈی ءِ، ارادو سلام ءِ تا۔ ولدا آخ ہمارے نو صدیق تینا دعا کرسا کہ۔ بہرحال بھائی، بلہ نیک کنگی دعا کیک باز۔ دعا کے۔ دانا دعا بھی نہیں اکثر کیک اور کسے۔ آ رہی اب دس دعا ہے۔ بس ننے دعا نا تو ہاؤ یار۔ اونا یقین نواسا کیس۔ پورا برسا کیر کار۔ ہاؤ۔ کیر کیر کیتہ گڑا دیر بھائی دے۔ بس دا کہ غریب، بس مجلس مچ کئی تو سر تا۔ تابن کیسے تو تو کرینس باز۔ سلام ءِ نے بھی۔ اللہ اجر چو ثواب چو انشاءاللہ۔ ہاؤ۔ پیرو سے۔ دا پر مچ مجلس کئی تو تو موڈ تو ملنگک۔ جی ہاؤ، ہاؤ۔ او خرچ اس تسوس تا غریب ہاؤ یا سر۔ فروٹ اس تسوس، دا حق ءِ تا بھائی۔ ہاؤ، ہاؤ۔ امر۔ ہاؤ سر، لالچ نا او بھی دکان اس ملانے توسنے ماشاءاللہ۔ پیرہ انسان نا جوفہ ہمپک۔ ہاؤ۔ ولدا جوفہ یو بھی ارے شکر ءِ، مچٹ۔ ہاؤ۔ ہاؤ، ولدا استاد نا نصیب ءِ۔ فائدہ اس کہ بسنے بھائی، اے مستونگ آ گلاتا، ولدا نی بس کٹانا بسنٹ۔ او بھائی، اوری بازار ءِ تینا سیٹ اٹی بھائی، اللہ مرے تو، تو دانا گوانے چنا مپا۔ او با نواسہ تو دوسا تے چاند ملامت مپن۔ ہاں۔ شکر کہ۔ ایرا پیسہ وتی سوٹ تو اللہ جی بات ہے، وہ تو کس کشا تھا۔ ہاں؟ چنا پیرنگ آسے ٹوا کیسا۔ ہو۔ چنا اے پیرنگا اے فرق۔ انتے دا چھوٹو چیڑ چاڑ غریب تو کیرہ۔ جی ہو۔ ہمو خاطر مش خوف ارے تا، پریشانی۔ جی ہو۔ کہ دا دو نا پیسہ جیب آن نا یارا کشی پستا۔ چلو دا سمو نواسہ نکال۔ دا کپس، تو فلم اس۔ صحیح رہا کانا؟ جی ہو۔ اوڑے اگر امان اللہ تو ملاقات مس، اوتو بھی گپ و ٹران اس کین۔ اللہ خیر کے ہاں۔ انشاءاللہ، اوتو ٹران کین۔ جی ہو۔ امان اللہ جان، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، عیدی۔ مزاج، طبیعت؟ طبیعت جوان ءِ، نا انت حال انت احوال؟ شکر ءِ، مالو بسن عزیز آڑے پروگرام اس کرین۔